Kiñe rakiduam. Kiñe rakiduam tati. La voz de la tierra en boca de su gente. Lecciones de mapuzungun por Diego Llancaqueo. Chalin. Saludo. Pista 1. Mari mari kom pu che, pu peñi, pu lamwen, papay engün, chachay engün. Iñche ta Diego Llancaqueo pingen, mapuche ta iñche. Pülle Esquel waria mew müley kiñe lof, Nahuelpan pingey. Feychi lof mew tuwüy tañi pu che engün, fachi mapu ta willi mapu, Puel mapu tati. Tañi ñuke Diana Llancaqueo pingey. Fey kim mapudungulay, re wingkadungukey müten. Welu tañi kuyfikecheyem, ñi chedkiyem, ñi epuchi chedkiyem, kim mapudungukefuy engu, Ngulu mapu tuwüy engu. Iñche nielan chaw, kimlan ta iñche iney ta feychi wentru, tañi ñuke petu ñi feypinofiel. Chiñura ñi poyen chuchu, welu kimüy kiñeke dungun mapundungun mew. Kuyfi mew mülefuy pülle Boquete Nahuelpan mu, fewla fey müley Esquel waria mew. Fey faltay fachi tripantu, 2021, fey ta María Blanca Esther Matus pingefuy. Kiñe antü kimfiñ kimeltufe Antonio Díaz Fernández, Esquel waria mew. Amukefun ta iñche fey ñi taller mew, Mapudunguaiñ pingey, feymu kimeltungen mapudungun ta iñche. Kiñeke tripantu rupalu, trepey tañi püllü, feymew newentulu ñi kewün ka konün tüfachi rüpü mew, chillkatun ka kimeltun iñ mapundungun. Fewla ayün tañi küme kiman mapundungun, femngechi nga küme kimeltuafiel feychi ayfiñ kewün ti pu che ta petu kim mapuchedungulay. Pile Wenu Ngünechen, küme nentuan feychi falichi dungu tañi mongen mew. Dewmaiñ fachi pichi chillka tamün yod küme chillkatual ka adümal mapundungun. Llituiñ. Kiñe rakiduam. Kiñe rakiduam tati. La voz de la tierra en boca de su gente. Lecciones de mapuzungun por Diego Llancaqueo. Kimeltun 1, pentukun. Lección 1, presentación. El pentukun es un discurso formal de presentación, en donde cada peñi o lamngen da a conocer al resto de la gente su lugar de origen dentro del territorio y su ancestría familiar. Pista 2. Iñche ta Juan pingen. Iñche ta mapuche no. Iñche ta Esquel tuwün. Esquel waria mew müley tañi ruka. Tañi ñuke Delia pingey, ka ñi chaw Francisco pingey. Wingkadunguken ta iñche. Pista 3. Iñche ta Mariana pingen. Mapuche ta iñche. Iñche ta Cushamen tuwün. Iñche ta mülen Tecka waria mew. Ñi chuchu María pingey, ka tañi chedki Felipe pingey. Pichike kimün mapudungun. Pista 4. Ejercicio. Iñche ta Lago Rosario tuwün. Madryn waria mew müley tañi ruka. Lautaro pingey tañi chaw ka Rosa pingey tañi ñuke. Vicente pingen ta iñche. Kim mapudungun ta iñche. Iñche ta mapuche. Ka feypituaymün. Kiñe rakiduam. Kiñe rakiduam tati. La voz de la tierra en boca de su gente. Lecciones de mapuzungun por Diego Llancaqueo. Kimeltun 2, mari mari, pewkayal. Lección 2. Saludos y despedidas. Al encontrarse con otra persona, el saludo es mari mari. Hola, buen día, buenas tardes, buenas noches. Al despedirse, las personas dicen pewkallal. Hasta luego, chau, adiós. Pista 5. Mari mari anay. Mari mari lamwen, ¿kümelkalekaymi? May, kümelkalekan. ¿Eymi kay? Iñche ta kümelkalekan. Pista 6. Mari mari, chachay. Mari mari, papay, füta kuyfi. ¿Chumleymi, chachay? Kümelkalen, ¿eymi kay? Kümelkalekan ta iñche. Pista 7. Amutuan, peñi. ¿Amutuaymi, peñi? May, pewkayal, peñi. Memoria mi kure, pewkayal. Gracia may. Pista 8. Pewkallal, lamngen. Feley, memoria mi pu che. Pewkayal, lamwen. Küme amutuaymi tami ruka mew. Gracia llemay, pewkayal may. Pipingetuaymün. Kiñe rakiduam. Kiñe rakiduam tati. La voz de la tierra en boca de su gente. Lecciones de Mapuzungun por Diego Llancaqueo. Kimeltun 3. ¿Iney pingeymi? Lección 3. ¿Cómo te llamas? Para que la palabra pueda circular en la conversación, es importante saber el nombre de la otra persona. Esto es muestra de respeto y amistad. Pista 9. Mari mari, peñi. Mari mari, peñi. ¿Kümelkalekaymi? May, kümelkalekan. ¿Eymi kay, kümelkalekaymi? May, iñche ta kümelkalen. ¿Iney pingeymi, peñi? Katriel pingen ta iñche. ¿Eymi kay, iney pingeymi? Iñche ta Pinsen pingen. Pista 10. Mari mari, lamwen. Mari mari, lamwen. ¿Chumleymi? Kümelkalen ta iñche. ¿Eymi kay, chumleymi? Ka kümelkalekan ta iñche. ¿Iney pingeymi, lamien? Lautaro pingen ta iñche. ¿Eymi kay, iney pingeymi? Millaray pingen ta iñche. Pista 11. Ejercicio. Mari mari, ¿eymi ta Shayem pingeymi? May, Shayem pingen ta iñche. Mari mari, lamwen. Iñche ta Ashkem pingen, mapuche ta iñche. Ah, müna kümey, ka mapuche ta iñche. ¿Chumleymi, Shayem? Iñche ta kümelkalekan. ¿Eymi kay? ¿Kümelkalekaymi? May, iñche ta kümelkalen. Ka feypituaymün. Kiñe rakiduam. Kiñe rakiduam tati. La voz de la tierra en boca de su gente. Lecciones de Mapuzungun por Diego Llancaqueo. Kimeltun 4. Taiñ pu che. Lección 4. Nuestra familia. La familia es el núcleo central del pueblo mapuche. Existe una rica y variada existencia de palabras para denominar las distintas relaciones de parentesco en mapuzungun, ya sea de la línea materna o paterna. Pista 12. Mari mari, kom pu che. Iñche ta Raylew pingen. Tañi ñuke Diana pingey, ka ñi chaw em Juan pingefuy. Ñi kaka Blanca pingey, ka ñi weku yem Mauricio pingefuy. María pingefuy ñi chuchu yem, ka tañi chedki Felipe pingey. Tañi lamien Mauricio pingey. Tañi wünen lamien Nora pingey, ka ñi inan lamien Lorena pingey. Pista 13. Mari mari, pu che kuf. Iñche ta Alejandro pingen, iñche ta mapuche no. Iñche ta nielan deya, nien kiñe peñi, fey ta Lautaro pingey. Tañi ñuke Sandra pingey. Pedro pingey tañi chaw. Mónica pingey tañi kuku. Iñche ta tañi laku Héctor pingey. Laureano pingefuy tañi malle yem. Camila pingey ñi palu. Pista 14. Ejercicio. Mari mari, iñche ta Liwen pingen. Iñche ta püchi domo. Tañi lamngen Nawel pingey, fey ta pichi wentru. Tañi lamnge Catalina pingey, ka pichi domo ta fey. Tañi ñuke Sandra pingey, ka fey tañi füta Alejandro pingey. Tañi chedki Leandro pingey, fey ñi kure Isabel pingefuy. Tañi laku Alberto pingefuy, ñi kuku Claudia pingey. Pipingetuaymün. Kiñe rakiduam. Kiñe rakiduam tati. La voz de la tierra en boca de su gente. Lecciones de Mapuzungun por Diego Llancaqueo. Kimeltun 5. Rakiaiñ. Lección 5. Contemos. El sistema numeral mapuche es de base decimal, lo que lo hace fácil de aprender. Las palabras con las que se denominan los números hasta el 99 son propias del mapuzungun. Las centenas y millares son de origen quechua. Pista 15. Iñche nien kiñe ñarki, eymi nieymi epu trewa, fey niey küla kawel. Iñchiw nieyu meli shanwe, eymu nieymu kechu kapüra, fey niey engu kayu waka. Iñchiñ nieiñ regle mara, eymün nieymün püra wisha, fey niey engün aylla pafu. Iñche nien 10 achawall ka epu alka. Pista 16. Tüfachi domo ta Diana pingey, fey niey 43 tripantu. Diana niey epu lamngen ka kiñe llamnge. Diana niey küla püñeñ, epu wentru püñeñ ka kiñe domo püñeñ. Pista 17. ¿Chumte wisha niey Ramón? Ramón niey 120 wisha. Pista 18. ¿Chumte kawel niey tamün laku? Taiñ laku niey 15 kawel. Pista 19. Ejercicio. 9, 25, 68, 93, 101, 135, 600, 999, 3700, 9079. Ka feypituaymün. Kiñe rakiduam. Kiñe rakiduam tati. La voz de la tierra en boca de su gente. Lecciones de mapuzungun por Diego Llancaqueo. Kimeltun 6. ¿Chumley antü? Lección 6. ¿Cómo está el día? La estrecha relación de los mapuche y la madre naturaleza suele determinar, según la estación del año, las actividades y las tareas posibles de realizar. Por ello, es importante saber el estado del tiempo. Pista 20. Fachantü arengey. Fachantü wütrengey. Fachantü newentuy kürüf. Mawünüy. Newentuy mawün. Fachi pun trukürüy ka tranglinüy. Fachantü pirenüy. Pista 21. ¿Chumley fachantü? Küme antüngey fachantü, wütrengelay, areley. Wiya wütrengey. Pista 22. ¿Chumley antü? Fachantü newentu kürüfüy, feymu wütrengey. Wiya newentulay kürüf. Pista 23. ¿Wiya tranglinüy? May, wiya tranglinüy ka trukürüy. Pista 24. ¿Petu pirenüy? May, petu pirenüy. Wiya newentuy piren, welu fachantü püchi pirenüy. Pipingetuaymün. Kiñe rakiduam. Kiñe rakiduam tati. La voz de la tierra en boca de su gente. Lecciones de mapuzungun por Diego Llancaqueo. Kimeltun 7. ¿Chumül? Lección 7. ¿Cuándo? Al conocer y respetar su territorio, cada mapuche adecua sus actividades a los ritmos y ciclos de la naturaleza. Por eso sabe en qué momento del día y cuáles lugares transitar. Cada espacio natural tiene su energía que los cuida. Pista 25. ¿Chumül küpayaymi? Ka semana küpayan iñche. Pista 26. ¿Chumül amuaymi Comodoro mew? Ka tripantu amuan Comodoro mew. Pista 27. ¿Chumül wiñotuaymi? Wüle wiñotuan ta iñche. Pista 28. ¿Chumül akuymün? Fachi liwen akuiñ. Pista 29. ¿Chumül tripay tami ñuke? Wiya tripay tañi ñuke. Pista 30. ¿Chumül amuaymün tamün weku ñi ruka mew? Epuwe amuaiñ taiñ weku tañi ruka mu. Pista 31. ¿Chumül puway mi fotüm waria mew? Ka antü puway tañi fotüm waria mew. Ka feypituaymün. Kiñe rakiduam. Kiñe rakiduam tati. La voz de la tierra en boca de su gente. Lecciones de mapuzungun por Diego Llancaqueo. Kimeltun 8. Kakelu che. Lección 8. Otras personas. Las personas mayores representan un papel importante para la cultura mapuche, ya que son fuentes de sabiduría y ejemplos de vida. En cuanto a los jóvenes, son las personas que mantendrán el legado y la defensa de los fütakeche, mayores. Pista 32. Fey ta Francisco Nahuelpan pingey, fey ta mapuche tewelche küpanche, fey choyüy Nahuelpan mapu mew, welu müley Esquel waria mew. Fey tañi kure Delia Llancaqueo pingey, fey niey epu fotüm ka epu ñawe. Fey kimüy kiñeke dungun mapun dungun mew, welu ñi ruka mu wingkadungukey müten. Pista 33. Fey ta María Matus pingey, fey ta mapuche no, ka mollfüñ ta fey. Kuyfi mew fey mülefuy pülle Boquete Nahuelpan mew. Fachantü müley Esquel waria mew. Fey niey 87 tripantu. Fey niey kechu wentru püñeñ ka kechu domo püñeñ. Ti püchi domo ta María Llancaqueo pingey. Pista 34. Fachi weche wentru Laureano Ríos pingey, fey tañi üy ta mapuche no, welu mapuche küpanche ta fey. Laureano ñi epuchi chuchu yem ta mapuche domo, Kuruwala pingefuy. Fey choyüy Trelew waria mew, welu müley ka küdawkey Esquel mew. Yanina Nahuelpan pingey ñi kure, fey niey epu yall, kiñe fotüm ka kiñe ñawe. Pipingetuaymün. Kiñe rakiduam. Kiñe rakiduam tati. La voz de la tierra en boca de su gente. Lecciones de Mapudungun por Diego Llancaqueo. Kimeltun 9. Pu kuyfikeche yem. Lección 9. Los antepasados. Para la concepción tradicional mapuche, los ancestros son muy valorados, pues si bien en el plano físico no están, siguen entregando su kimün, conocimiento, a través de los pewma, sueños. Gracias a los ancestros estamos, gracias a ellos somos personas. Pista 35. Tüfachi kushe domo ta mapuche. Tüfachi kushe ta Seferina Catrimán pingefuy. Seferina mülefuy Nahuelpan mapu mew, welu fey choyüy Colan Conhué mapu mew. Seferina kim mapudungufuy, welu ñi ruka mu doy wingkadungukefuy. Tañi füta ka kimfuy mapudungun, fey ta Francisco Nahuelpan pingefuy. Küme piwke domongey ta Seferina. Fey faltay tripantu 1993. Pista 36. Pista 36. Texto 2. Fachi fücha wentru ta mapuche, fey ta Laureano Antieco pingefuy, fey ta Nahuelpan tuwüy. Isabel Nahuelpan pingefuy tañi ñuke yem, ka Andrés Antieco pingefuy ñi chaw em. Fey ta trutrukatupelu kamaruko mew. Fey kimeltukefuy mapudungun pu pichikeche chillkatuwe ruka 107 mew. Laureano kuyfi ta lay. Pista 37. Fachi kushe ta chiñura no. Fey ta Mercedes Nahuelpan pingefuy. Fey ñi mapun üy ta Llenkintuy. Fey ta mülefuy Lago Rosario mapu mew, welu fey choyüy Nahuelpan mapu mew tripantu 1920. Llenkintuy em ta kim domo, müna küme mapudungukefuy. Llenkintu lay tripantu 2000. Miguel Nahuelpan pingefuy tañi chaw em, ka ñi ñuke yem Marcelina Inqueo pingefuy. Ka feypituaymün. Kiñe rakiduam. Kiñe rakiduam tati. La voz de la tierra en boca de su gente. Lecciones de Mapudungun por Diego Llancaqueo. Kimeltun 10. Kimeltuayu may. Lección 10. Te enseñaré. Quien enseña lo aprendido, aprende por enseñar. Cuando se comparte lo que uno aprende, no solo se refuerza el conocimiento, sino que también se expande su uso entre más personas, y la enseñanza se convierte en el sendero a seguir. Esa es la manera de revitalizar y fortalecer nuestra lengua materna. Pista 38. Mari mari, peñi. Mari mari, peñi. Füta kuyfi. Füta kuyfi may. ¿Kümelkalekaymi, peñi? May, kümelkalekan. Eymi kay, ¿chumleymi? Ka kümelkalekan ta iñche. Iñche ayüfun ñi yod kimal mapudungun. ¿Eymi kimeltuan, peñi? Kimeltuayu may, anay peñi. Fentren dungun müley tañi kimal, peñi. Fey llemay, peñi, kimeltuayu kiñeke dungun ka ñochikechi dunguayu, femngechi doy küme adümaymi. Gracia, peñi, mañumeyu. Pista 39. Bueno, en este caso le voy a contar un epew de el zorro y el peludo. El epew dice que estos dos animalitos eran compadres, ¿no? Y siempre andaban juntos. Y bueno, como eran compadres, todas las cosas que hacían las hacían en conjunto. Y un buen día, el zorro encontró a su compadre y le dijo: "Compadre, ¿qué le parece si hacemos una pialada?". "¿Se podrá, compadre?", dijo el peludo. "Sí, ¿por qué no? Yo tengo una punta de yegua", dijo, "y lo podemos hacer". "Bueno, ¿estás seguro, compadre?", le decía el peludo. "Sí, sí", dijo el zorro. Entonces se fueron a donde estaba la punta de yegua a hacer una pialada, ¿no? Y sacó el lazo el zorro y pialó a la primer yegua, y el peludo lo animaba, le decía: "Vamos, compadre, haga fuerza, compadre, hágale pie, compadre". Y el zorro iba rodando en parte, saltaba en parte. "Sí, compadre", decía, "sí, compadre, le voy haciendo pie, compadre. Cuando llegue a esa roca, me voy a afirmar, compadre". La yegua lo arrastró, lo embarró todo, lo dejó todo lleno de espinas y todo. Y después apareció al lado de su compadre. "¿Y cómo le fue, compadre?", le dijo el peludo. "No, lo que pasa que era muy arisco", dijo. "No lo pude sujetar, pero lo dejé enredado por ahí". Lo habían dejado enredado a él, revolcado y todo lleno de barro, de tierra, de todo un poco, ¿no? Y bueno, esa es la historia del peludo y el zorro, los dos compadres. Pista 40. Fentepun, pewkayal kom pu che. Küf memoria kom nieymün, chumülken antü püle taiñ komütuetew, nütramkayayu iñchiw mapun dungun mew.